Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa, sample til polmola channel-ona. Ripengrang, da·alni tarik de 9, 5 month, 2026 mo. De, da·alna bang·a na·simangna salantian angni polmolaoniko na·simangna sualatamo, je mangan kal·na sikachim, kal·na gita man·gen mo. Ia antide na·simangna salanti gitan success ong·e man·enga. Basakoba de direct number, basakoba de na·simangna PR number-o mijalode namen success ong·amo. Basakoba de house ending-oniko nangrime kal·a, ian na·simangna anti gimik success ong·aimo. De, da·aloba na·simang, anga na·simangna angni polmolaoniko ra·benga, je mangan kal·na sikachim, kal·na gita man·agenmo. De, gitalgipa manderang angni video-ko namnikgenchim ong·ode, angni channel-koba subscribe ka·e donatpachina sakantikon molmolamo. Da·alni hisapko on·atna skang mijalni result-ko bang·gija nipilatna, mijalode first-o beta kal·ana, 88 kal·amo. 88 kal·a, PR number kal·amo. Aro second-ode 60 kal·a. Second-ode anga na·simangna nange man·jajok. First-ode na·simangna 88-ode PR number-ko on·a dongane. 88-ode PR number on·a donga, mijalo nibo. Aro anga house-koba na·simangna tariataha. Je mangan na·simang house-ko ra·a, salantin ra·gipade ma·siamo. Anga na·simangna house-ko 8-ko on·a gita nikenga, na·simang nipilbo. House 8-ko on·a, 4-ko on·ane. Ending-ode betako on·ana. 5-ko on·achim, 0-ko on·achimo. Ian house ra·gipaba namen success ong·ane. Aro house ending-oniko tari kal·gipasa na·simangna nange man·jawa. Indeba anga na·simangna je mangan PR number ra·a, PR number-ko ra·china on·atgipade na·simangna success ong·amo. De, da·alni house-ko anga na·simangna ra·benga. Je mangan da·alni house-ko kal·na sika na·simang kal·na gita man·agen. Da·alni house-ode anga na·simangna betako ra·bengana, 2 ming 0-ko man·ane. 2, 0. Ending-ode betako man·ana. Ending-ode 5-ko man·a. 9-ko man·ane. Da·ode je mangan na·simang house ending-oniko tari kal·na sika tari kal·bo, guti ming 12 ong·katgene. Skanggipa na·simangni uko 02, 20 dake kal·bo. Aro 95, 59, 05, 50, 29, 92, 25, 52, 09, 90 mo. Na·simangna iano kal·na de ming 12 guti gapgen. Je mangan house ra·nakbade na·simang house ra·ebo. House ra·nakbade na·simangna 2 ming 0-ko on·ata. Ending ra·nakbana de 5 ming 9 mo. Da·ode house ending-oniko tari kal·na de na·simangna ian ming 12 guti anga mesokataha. Da·o anga na·simangna PR number-ko on·atnamo. Haida mijalsan PR number kal·a, kal·janaba donga, indiba anga na·simangna salanti PR number, basaobade PR number-ba salgni joljolba ka·aiamo. Na·simang kal·e nina gita man·gen, da·alni PR number de angni polmolaoni gita de 33, 33, 99, 55, 00, 00, 44. Iako na·simangna ra·bengamo. Ripengrang, uniko de je mangan na·simang kal·na sika ia 99-ko on·atenga. Ia 55-ko on·atengane. Je mangan kal·na sikachim kal·e niaibojok. De, da·ode na·simangna anga direct number-ko ra·bengamo. Da·alni direct number-ode je mangan direct number-ko kal·na sikachim. Da·alni direct number-ode 9 house-oniko select ka·e ra·benga. 96, 91, 95, 97, 93. Iako ra·bomo. Ripengrang, unit-kode na·simangna angni hisapni gita ia 96-ko on·atenga. Ia 95-ko on·atengane. Jemangan kal·na skachim kal·e nibo, jemangan kal·na sikja na·simang kal·gijaba donaibomo. Da·alni hit number-ko anga bon·kame on·atna, da·alni hit number-ode betako ra·bengana. 3 house-ni 35, 37, 36, 30, 31. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen ne. Ripengrang, unit-kode na·simana anga name siasrangna. 31. Ripengrang, unit-kode anga ia 35-ko na·simana on·atenga ne. 35-ko aro ia 30-ko on·atenga. De, da·alni hisaprangde iarangan, jemangan na·simang kal·na ska, kal·e nina gita man·aigenmo. De, da·ode anga na·simana mijatamo jumang nikade bang·a, indiba anga na·simangna agane on·atgen. Jemangan jumangko kal·na ska, na·simang kal·na gita man·genmo. Da·ode ia bajal damsanamo. Ia bajalora mande bang·an bosturang palenga. Da·ode bostu palgipaora saksa mande me·asa, service-ba dongja, indiba business ka·engamo. Ia saksa mandeko nike biara bostu palgipa sambao tusie roengachimo, tusie rogipako hai amikani minga skuo jakrachi, jakpachi doktapeming cha ringnaniming rimengamo. Hai isuniming biara aganenga, ja·manode dokanchi ame ame nio nikjaode last-gipao biko nikamo. Cha ringsoengjokna biade indake nikamo. Da·ode na·simang jemangan jumangko pe·e ra·e nina ska ra·e nibomo. Jumangde anga na·simana namen rongtalen nikamo. Jemangan jumangko pe·e ra·e nina skode ra·e nina gita man·aigen. Da·ode ia jumangde na·simangna anga angni changani gita pe·e on·atgen. Mijalba anga na·simangna bol rikgioniko, bol bipang pangsaniko pan bang·e akakono na·simangna aganata. Ian pande 8 ong·geniming na·simangna aganata. Ian 8 house 8 ending-de na·simangna mijalode double 8 kal·amo. Apsan dake da·alba na·simang jumangko ra·e nina skode ra·e nibo. Ian jumangchide na·simangna angni jumang nikani gitade ia sku doktopade 95 ong·gen direct-mo. 95 direct ong·aigen. Sku doktopeming rimangengamo. Da·ode jemangan na·simang jumangko ra·na skode, ianode na·simangna 95, 59 dake ong·genmo. 95, 59. 59 ong·gen. Aro double 6 ong·naba dongamo. Double 6 ong·naba donga. Ia mande sakgni bisongara sku doktopeming cha ringna re·angengajokna. Iako chanide na·simangna 95, 59, double 6 kal·naba donga. Basakobade da chandami kal·ode 14-ba kal·a. Jemangan na·simang 14-ko ra·na skode ra·e nina gita man·genmo. Jumangchi na·simangna ian jakpade ge·bonga ong·amo. Ia 14-ba kal·aiamo basakobade, hisape kal·ode kal·na skode na·simang kal·na gita man·aigen. Da·ode jumang gitade haida na·simangna ian 9 house ong·jaode 5 house kal·naba donga ne. Ia minggnioni na·simang kal·naba donga. Haida kal·genma kal·jama iakode agana man·ja. Anti gimik gita ong·angehamo. Da·o ia antide na·simangna success ong·a. Minisalba na·simangna 23-oba ian house ending-oniko tarie kal·gipade namen success ong·a. Mijaloba na·simangna ian basakobade jumangrango 61 see on·gipaoba na·simangna 61 kal·gipaoba namen success ong·amo. De, ripengrang, da·alni jumangko pe·e ra·e nina skode na·simang jumangkoba pe·e ra·e niaibo. Hisapko ra·na skoba, hisapkoba ra·e niaibomo. De, da·alni video-de rangsan nisogipa sakantiko mitela.